Чергонехь а юьртарчу дахаран шен-шен ципчаш хиларо юрт схьакъастайо эхначу синхьаамашца а, маьрша ойланашца а. Хууш ма-хиллара, Нохчийчоь 60% ертех юьзна ю. Ирсан дакъа ду иза. Шен латта хилар, цу тӀехь хӀусам йогӀар, хесахь, бешахь ша къахьегначуьнца хене вала йиш хиларца а зовкх хьоьгу. ГӀойчуьра вахархо Дахтаев Султан накхармошца хан хӀоьттина веха. Дика кхачамалла ю боху цо мозлагӀех къахьегар. Масех тайпа сурсаташ ло накхарш, нерашна а, могашаллина а дарба долуш. Накхарш беркате даьхни ду, дегӀанна а, могашаллина а, тӀаккха синтемна а дика даьхни ду кхара. Делера салам-маршалла хуьлда, пайхамара а дикачу агӀор аьлла ду-кх уьш. ТӀаккха кхарах самукъа а долуш. Цхьа хьуьлла чӀара лаца ваханчуьнан санна дог-ойла хуьлу-кх, кхарна юххе вахана охьахиъча, цара гӀовгӀа ечу хенахь, цара болх беш буйла, яхьаш юйла хиъча, чу яхьаш хӀума юйла хиъча, гуттар а самукъа а долуш, цаьрга хьоьжуш Ӏа хьалха вахо, мукъа хилча. ТӀаккха накхарш доцурш даьхни а ду вай, и Ӏежаш беш ю. Цу тӀехь къахьоьгу, цу тӀехь пайда хуьлу. Кхин ма дацахь, моз делахь, Ӏаж белахь, морзбийма дацахь, лулахь сагӀина дала а хуьлу, дохка а хуьлу. Иштта пайда бу кху, ша коьртаниг могашаллина пайда бу кхара. Цу мозех хьадолуш ду. Ша долу хӀума дарбане ду, ютур лазавахь а, жима вагаву, цунна тоьхча а самукъа долу сан, минца бакъдерг дийча. Вуьшта цунна хьайолуш йолу хӀума: моз доцург, моз, балуз ва шалмаз олу-кх, прополис ю-кх и шалмаз, важа шайиг пайдехь ю-кх цуьнгара хьайолуш ю шайиг. ТӀаккха цара чу яхьаш йолу, кога тӀехь обножка олу гӀаш, и пыльца, иза а, моз а, иза Ӏуьйранна хицана, мел хицана чӀогӀа дарбане дуьйцу-кх иза, цӀий кхачдарна. Ду, дарбане ду, чӀогӀа дарбане ду-кх цуьнца дерг ша. Мозий лело дезаш волчу стагана, деза а дезаш, сан цхьа гергара стаг ву Мартан тӀехь стоматолог болх беш. Цо элира-кх соьга, хьайнехара, беза а безаш Ӏамийна аса хӀара болх аьлла. Уьш деза а дезаш волчу стагана цхьа къинхьегам бац. Цунах самукъа а долуш, хьацар долуш, ша малх йовхонан хьацар далар доцург, хьан дегӀан ницкъ хуьлуш хьацар долуш болх бац иза. И ша хьо цхьана дӀасаволуш хилахь, эцу яьшкаш тӀейохкуш кегийчара гӀо до, чуьрачара, кхечара гӀо до, охьаяссуш цара гӀо до, тӀаккха цаьрга хьажар цхьа ницкъ хуьлуш хӀума дац. Жимачу кегийчарна а баха аса. ХӀинца 5 шо кхаьчча, селхана-стомара 5 шо кхаьчча ву вай, и ву суна юххе гӀерташ, цунах накхархо вийр ву-кх вай, Дала мукъ лахь. ГӀалара дахар букъ тӀехьашха дитина Багаева Маржанна а, цуьнан йиша Людана а шайн дай баьхначу юьрта схьаеана латта къахьега лаьрна. Шайн нана дукха лерина йоллура боху цара, хӀора беца хелигца къамел деш, зезаган патар хьоьстуш, элира кхара. Кху шарахь шаьшшинна хас лелийна ца Ӏаш, лулахойн кхаш ду лело тӀелаьцна. Дукха гӀапакхаш, хьаьжкӀаш йийна, пӀелг биллал а меттиг мукъа ца юьтуш дӀайийна го. Дийно сарралц къахьегаро синпаргӀато ло, элира кхара, ца оьшучу ойлане хьерийчара сатарлуш. Делахь тхан нана хӀара болх беш бен самукъа долуш ма яцара, оцу тхайн ненах дисниг оха дӀалелош ду, хӀара кусок бен яц. ХӀокху тӀехь иштта, хӀокхунах самукъа а долуш лелайо-кх. Юьртара дахар иштта ма ду. Жуми Ахтулли вуьйцуш хезний вайна? Тхан бархӀ волу да ву-кх Жуми. Иштта цигара ду-кх тхо. Иштта Ӏаш ю-кх тхойшиъ хӀокху меттехь. Делахь даьккхина-кх цунна, асар даьккхина. Хьуьлла Ӏаьрбин кертахь гӀапакхаш йийна оха шимма. Хьуьлла тхайн вешин кертахь гӀапакхаш йийна, хӀинццалц хьаьӀаш йора. Кху шарахь хьаьӀаш ца йийна, ца хӀинца уже къанъелла лела ца ло тхойшиъ. Наьрсаш йийна, хӀорш хьалххе йийна ю, гой. ХӀорш хӀинца тӀаьхьа йийна ас. Ахьа тӀаьхьа мел йий, дика хуьлу и наьрс. ХӀой, я гуьйранна хьаяьккхина чу йоьллича а дика хуьлу, юуш а дика хуьлу. Ахьа хьалххе йийча, уьш цхьа цомгуш хуьлуш хӀорш юй кхеран, тӀе уьш леташ. Лело чӀогӀа хала хуьлу. Цундела иштта хӀара саьмсех хьабаьккхича йоькху. Хох боккхур бу, Дала мукъ лахь. И баккхийнаш гой, уьш ас гуьйран бийна бу. Цунна уллернаш бӀаьстан юьххьехь бийна. Уьш уже къам белла бу, аша иштта дӀабойла. ХӀорш хӀинца тӀаьхьа бийна, хӀорш уже баккхий хила. ХӀокху хӀорш иштта яаман тухуш дӀалелабо-кх, дагабеъча баа бу. Кхиболчу юьртахойн, бахархойн ма-хиллара, цхьана эшшаре а ду-кх кӀотарчу бахархойн дахар. Дохка а, дита а, бешара а, хесара а сурсаташ хуьлу. Жижиг, шура, зӀакардаьхни а. Совдегаран лело аренца дӀадоь орам а, ялта а хьекъина го. Яккхийчу хьешашкахь доккху ахьар, жаж, дийнаташна юучунна хьанал хуьлу. Дикачу дахаран хьал юхаденлуш ду-кх СаӀди-КӀотарахь. Амма ала дашна а доцуш, коьрта дикалла иза адамийн вовшашца мегаш хилар. Лулахь тарлуш бахар а ю. Хьалха баьхна дӀабаханчийн лорах хила лууш, шайн дахар масаллина диллина беха карарчу хенан кӀотархой. Ма таханлерчу дийнахь вай хьалха хилла баккхийчу наха лелош долу хӀума, цхьа кхачам болуш, тӀалам болуш, хӀуманна хам-пусар долуш чӀогӀа дара. И хила кху Ӏалашонца цхьа билгало гайта вала со. Тхан да дийна волчу хенахь, Дала декъала вале, воцуш ву. Цо иштта цхьаьна болчеран, хӀинца тӀаьхьалчеран весет хуьлу, шайна акаци, уппанаш деза олий. Цунна аьлла иштта и, ша дийна а ван, ша лелочу хенахь хаза тхоьга даха а дахийтина, иштта акаци, и шуна гуш долу дерригаш дӀаяхкийтинера. Хьаерш иштта уьш, цуьнан весет кхочушдеш, схьаца дӀахӀиттина, йиснарш хӀокхуза хьаийна, цуьнан безамалла латтош ю кхузахь дукхаьйна дуьйцу схьа иштта. Массо а хӀуманна тӀалам болуш бара вай дӀабахана баккхийнаш. Цара лелочунна иман, беркат хуьлура, лела а дора, шаьш беш болу белхаш дика, божиг дуккха а леладора, керташ лелайора, даьхни леладора, кхаш леладо, керташ лелайо, дӀайийр хӀуманаш а ю, даьхни леладо, уьстагӀ а леладо, лелош берш дуккха а бу. ХӀокхуза шуна юха дӀахьаьжча а гуш ду. ДӀайийр хьаьжкӀа ю, гӀабакх ю, кхоьш ю, массо а тайпа дӀаешар хӀума шайга дӀаийна, хьалйолуш ю. Кху тӀехь хаза керта ваьлла асар доккхуш, хӀокхуза хӀокхарна белхаш бечарна чӀогӀа хаза хеташ, самукъа а долуш, и гӀуллакх до. Ткъа иштта и хӀума массо а хенахь ю, оцу кегийчарна а гуш ма дай, иштта юкъа дӀа а оттабой, цаьрга асар хьаозадойтуш, иштта гӀуллакхаш деш бохкуш бу. ТӀаккха юьртахь долчунна даьхни лелочара совбаьлла тӀо берг, шура ерг, кӀалд ерг дӀа а юхку, юха цхьацца шайн оьшург хийца а хуьйцу. ТӀаккха кхин а дуккха а долчу хӀуманна юьртахь жирг оха кху юьртахь дукхахболчара лелош долу, дӀахӀитта бежарш хуьлу, цара цхьа а мехий диттина а доцуш, цхьа а дӀовш даийна а доцуш, цхьа а хӀума а доцуш, шаьш хьалакхиийна долу, дуси бежарш церан жирг хуьлу эца, массо а хенахь хьалийрина а хууш, молийрина а хууш. Дуккха хӀуманаш, дуккха юьртахь хӀинца а оха лелош, къахьоьгуш. Дахаро цкъа велхош, юха велош, шен аьрхачу боларца йорт хуьйцуш, адаман кхоллам керчабо. Жа санна чохь доьзал болуш ехаш хиллачу Багаева Маржанан дахар цхьана мӀаьргонна бӀостанехьа дирзира. Иштта атта доцу юьрташа дахаро кхин а шога даьккхира бесденош. ТӀера цӀийнда а велла, ялх йоӀ кхобуш, бӀаьрзечу марненаца йисийзира жимчохь. Дукха халонаш лайра, уллехь накъост ца хиларо доккха жоьпалла тӀедитира жимачу нанна. Тахана бераш шадерш шайн-шайн доьзалш болуш дӀанисбелла беха. Ша дохко ца яьлла боху кхо, и хало лайнехь а, къинхьегамо хьистинехь а. Тахана могашалла дика елхьара, хесар схьаийр яцара ша боху. Жимчохь хилла каде ялар хӀинца а схьаделхьара, зезагех керт кхалор яра ша, элира Маржана. ХӀетахь поле яра, вайн пачхьалкх дуьйш ялташ дара, гектараш лелайо, цхьаъ-шиъ гектар хьаоьцу, и лелайора, асарш деш лелара. Дала мукъалахь, хӀорш нахах ца хьегина, нехан хӀуманах ца хьегина. Сайн ма-хуьллу тӀе тӀам биллина Ӏийна. Кхетий хьо, оцу нанас бича доьзалийн барт хуьлу, кертахь барт хуьлу, байла бахьа несарийн барт хуьлу. Оцу нанас бахьа, оцу нанас бо, бан богӀу а богӀу барт, кхетий хьо. Иштта дӀа декъаза йорт хӀиттина-кх ас, делахь со дохко-м ца яьлла, Дала мукъалахь. Иштта дешна нахана тхан шича ву кӀорге дешна. Цо олу, ши йоӀ, кхо йоӀ кхиийна йолу нана ялсамане ца яхча йиш яц, олу цо. Цуьнга сатуьйсуш чӀогӀа йоккха екъа со. Дела дӀа а екъа, Дала мукъалахь. Тхан ненан асар дан бахийтар доцург чуьра ара а ца болийтина, ойла къо а ца лелийтина, Дала мукъалахь. Керта багӀий ахь, уьш керта болийтар, кху шуна хуур дац бохуш. Дела Ӏуьйранна хӀинца ма ас 9 сотий йохка а йоьккхина оцу сайн меттигах, хӀетахь кхин йоккха меттиг яра. Нисса тӀийриг тухуш, оцу дегӀан могӀанаш тӀийриг тухуш, тӀийригца бен хьаьжкӀа дӀа ма ца йоьру ас. Шен-шен могӀанна хьаьжкӀа а ма хуьлура, цхьа асар юкъа а ма ца хуьлура. Хаза нехан санна, лела чӀогӀа а ма йора, хаза а ма хетара, айса лелош Делан дуьхьа хетарх ма самукъадолура сан. ХӀинца и ца лелош холчохь ю-кх. Кхетий хьо, ну цхьа жима баа самтех бийна ас. И хьабаьккхина селхана. Цу юкъе хьаьжкӀа оццул хьалаьлла. Ас юкъе йийна хьаьжкӀаш хьалаьлла. Хох самтех бийна ас. Иштта сан ма-хуьллу йолуш ю-кх. Ну кертах яьлла оцунах сагатло-кх. Цунах сагатло, чӀогӀа а гатлуш, чӀогӀа хаза лелайора ас сайн керт, массо а хӀума дӀа а йоьру. Картог, шадолу хӀума дӀа а доьру, лела а дора. Дела дӀа а леладора. ТӀулган амал евзаш, диттан дилха а огуш, кӀоргерчу хаашца а баьхна вай дай. Ӏаламан хийцадаларан къайле а хьесапе а оьцуш, шаьш дӀайоьриг, чуерзориг хенан хӀоттамца а дузуш, сов тӀех хааш долуш баьхна. Ткъех шарахь журналистикехь болх бинехь а, СаӀди-КӀотарара вахархо а, Нохчийн Республикан яздархойн союзан декъашхо а Закриев Ӏийса, дечиган пхьеран говзалла кара а ерзийна, Нохчийчохь а, махкал арахьа а вайн къоман культуран векалалла дӀакхоьхьуш веха. Цо чӀогӀа хаза дечигех хӀуманаш йо. Цхьа башха генаш тӀера хӀоьттина шедех а, гӀаддех а, орамех а, говза пхьегӀашна а, кхабанашна а исбаьхьалла йижа цо. Куьйга бина болх даима а хилла мехалуш, хӀунда аьлча хан, собар, тидам оьшуш болх бала дера иза. И наха дечиг ягош чӀогӀа новкъа долу суна. ТӀаккха и таммий бӀараш а хӀинца-м наха дӀа охьадетташ дӀадохуш ду, уьш жима хан яьлча уьш хир долуш дац, тӀаккха бӀара кхиа 50 шо, 60 шо хан оьшу. ТӀаккха цо бӀара хӀинца тӀаьхьарчу заманахь дахкадала доладеллий, тӀаккха гӀаш даккхий дуй, нехаш дукха Ӏенайой бохуш, иштта цхьа, ну, и хьаккарах ца долчара и дитташ дӀадохуьйтуш, иштта цхьа хьал ду хӀоьттина. ТӀаккха уьш даима хир доцийла хууш, уьш вовшахтухуш хӀокхуза дезара, гӀо дуьззина лаьтташ ю сан и гуьйригаш. ХӀинца масала бӀара охьа а тоьхна, иза догӀанехь Ӏуьллий, юккъера дог цуьнан таьӀна албаса хуьлу. Цунна тӀехула а чӀураний, оцу дагний юккъехь йолу и дилха, иза кӀай хуьлу иштта, кӀай, жим-жим можа бос бетталуш хуьлу иза. Оцу догӀанехь и дечиг Ӏиллахьа, хӀинца цхьана аьхке Ӏилла-кх, оцу дагца йолу и албос, и йод юй, иза дӀа а йой, и шайга оцу бос верза иза. Уьш дог чӀогӀа хаза хуьлу цуьнан. ТӀаккха орамех, тӀуьналлехь лаьттина йолу бӀаьрий орама, иза цунна тӀе лак хьаькхна я даьтта хьаькхна хӀума дой, и Ӏаьржа дечиг санна кӀарвула Ӏаржлой дӀахӀутту. ТӀаккха дукха чӀогӀа хаза дог долуш Ӏожа дечиг а хуьлу. ТӀаккха кхор, хӀара масала кхор бу. Бац, вай кертара кхор бу, лулахоша охьатоьхна. Цуьнан хӀара шад буй те аьлла хеташ, иштта хӀара шен бос бу, цхьа хӀума хьаькхна яц иза. ТӀаккха ахьа ма-аллара, и дог дуй, и Ӏожа дечиг хуьлу, кхугара хаза дог хуьлу цуьнан. ТӀаккха бӀара охьа ма-тоьхнехь, цхьа ӀиндагӀе Ӏалаш а дина, чекхдаьккхина цунах, у а даьккхина иштта, и цунах дезар дича, юккъера аллий, дехьара сера кӀай йолуш, чӀогӀа хаза хуьлу иза. ТӀаккха хӀара хьегӀа ду, хӀокхуьнан иштта бос хуьлу. ТӀаккха хӀара къашто ю. ХӀара иккхина. Термера ца эккхаш иккхинера. ХӀара йогӀана цхьана шарахь арахь Ӏиллина, юха цхьана эха шарахь ӀиндагӀе Ӏиллина, аса якъаелла хир ю-кх аьлла хеташ, болх бан волавелча, иштта хӀума доккху кхаьрнага. Иштта гойту, чӀогӀа гойту. ТӀаккха вайн моьттур ду вай, хӀокхунна тӀехь цхьа хьаькамалла дийр ду, и бегаш ца бойту. ХӀара хӀинца цхьа бутт бу-кх. И жимма иккхинера, де мел долу кхин шорлуш дӀайоьдуш ю, хӀун до хьо ша? Лаьтташ ю аса. Башха къепе яра хӀоьттина шахьарахь, юьртахь наха лоруш. ДӀадаханчу бӀешерийн чкъор схьаделхьара, вай малдаларна баш реза а хир бацара. Бакъ-харц ца хууш ламастийн кегадаларо ша вега вохийна хьийзо, тӀетовжийла лоьхуш. 91 шо долуш йолу Румиста мало ю боху массо а хӀуманна бехке. Дуьненан ша болу аьтто цхьана пӀелгаца ловзош Ӏашшехь, хӀетте а ца ларабо или рогӀерчу дахаран хьашташ. Цундела тӀаьхье ю или, къинхьегаман герга ца гӀортарий терра, пе бетташ оьшийла долчунна. Оьзна хилар, цӀена хилар, лолух ула а мегаш хилар, хьаша мичча хенна вогӀехь, хьаша кхача шен хила беза кийча зудчун. Йийр яра, им дийр дара боху, и диллина декхар ду. Цунах декхар далар ца хуьлу. Ахьа егу боху, я цӀи ца хила, я лампа ца хила, я хи ца хила, я цу ца хила, ца оьшу цига. Алхьамдулилла, алхьамдулилла. Атта лела-кх, доцца аьлча, хӀун ду, хӀинцалера чкъор дуй? Зудчун лампа латон а ца еза, цу чу милт йиллан а ца еза, цу чу даьтта доттан а ца деза, цу тӀе шиш дохан а ца деза, и шиш цӀандан а ца деза, кир тохан а ца беза, чоь бехъелла Ӏад дӀадале шоца кхузца. ТӀаккха кӀор баккхан а ца беза, дешка даккхан а ца деза, пеш ясон а ца еза, хи дан яхан а ца еза, лампа латон яхан а ца еза, цӀи латон яхан а ца еза, пӀелг Ӏотта оьттанчара уьш долуш, итте а ца лаьа-кх царна. ХӀан, хи дӀасаьссина, свет яц, дер ду гӀу чохь, шорта яьккхина лаьтташ гӀу ю, гӀу чохь хи ду. Хьаэца гӀу чу, яккха. Свет дӀаяллалц ма Ӏе. Вайн дайн дисна кица ду, цӀогне хи кхаччалц ма Ӏе. ЖӀало цӀогне хи кхаьчча бен ца до нека аьлла олуш. И хӀуманаш, зудариш дукха гӀалатонаш ю хӀинца. Тагаршишка хьуьйсуш, эцу ши кибирчиг йиллина цӀи латон йиш йолчу, газ дӀаяьлла алий, сара чай а ца деш. Я хӀума а ца еш. ТӀаккха хьаша веача хӀун дийр ду ахь? Цхьанхьа пеш хила ма еза хьан, миччахь хилла рагӀо кӀел. Валар-висар хилча, хьовла дан, чӀепалг дан ма деза хьан. Ца доккху и хӀуманаш, ца лаьа-кх вайна тахана цхьа а хӀума дан. Квартир чу Ӏаш саг туьрме Ӏаш ву-кх. Ненан бехк дукха боккху ас, ша берг ненан бехк бо ас. И хьаша машен гӀуллакхе а веде, ша дан дезарг а дой, чу веачарна вола саг ву боху. Дела иза оьзнаг хилча дика вара чу вогӀуш, мелла вехна а воцуш, Ӏай-вай а доцуш, шен ламаз а долуш, шен марха а долуш, ахь лелорг хӀун ду а хууш, чу лелорг хӀун ду а хууш хилча, оьзнаг хилча да, дас хӀун леладо кӀантана хуур дара. И да оьзна ца хилча, да цигаьрка узуш хилча, да къаракъ молуш хилча, и кӀант цунна тӀаьхьа гӀорритехь, цунна тӀаьхьа ваха герга ма ву и. ГӀиллакх хаза дарах, гӀиллакх хаза дарах. Ткъе цхьаалгӀа бӀешаро керла технологиш санна керла гӀиш еана вайн ламастийн. Цкъачунна а дахаран диътар юккъе хӀиттина лаьтташ ду вай. Я дӀабаханчийн кепаца чекхдовлу вай, я керла юккъе далуш тӀе а оьцуш, кегийчарна ма-лаъара дӀагӀо вай бохуш. Цо мелла а соцунгӀа латтош ю юкъаралла. Бакъахьа кеп муьлханиг ю ца кхетадеш. Массарна а нохчо хила лаьа статусехь. Амма цу цӀарна юккъе йогӀу мехалш, амалш, дӀахӀоттам ларбан хало хета. ХӀара хан кхин гена ялале къасторна сихо ян еза боху вайга ши бӀаьрг биллина, ши лерг сема Ӏаш болчара. Вай харжам ца болуш дуьхьал лелашехь, кегийчара кхин кхочуш хуьйцур ю шайна ма-лаъара, тӀаккха хӀорш нисдан хало хир ду.